Di temsirt n wass-a n usayes-nneɣ Awal-inu, ad nɣer asekkil n yam. Yam. Ma nettannay deg ulafad? Ar nettannay izem d umuc. Mamk as neqqarn? Da as neqqarn imudar. Maxf da tturarn? Ar tturarn acku gan imddukkal. Izem d umuc gan imddukkal. Izem. Yam, yam, yam. D umuc. Yam, yam, yam. Gan imddukkal. Yam, yam, yam. Izem d umuc gan imddukkal. Im. Mu. Im. Dɣi, ẓer akid-i i ulafnad, tẓert asekkil n yam. Yam. Agelmam. Yam. Aman. Yam. Amuc. Yam. Imi. Yam. Imudar. Yam. Tamimt. Tzḍart ad tɣert tiwnas-ad? Yah, zemreɣ-as. Llan waman deg ugelmam. Amuc seg imudar nna izeddɣen akked ufgan. Tga Numidya tamimt deg imi. Ɣilad sker yat twenst seg tguriwin-ad: aɣrum, Masin, icca. Icca Masin aɣrum. Icca Masin aɣrum. Niɣ Masin icca aɣrum. Masin icca aɣrum. Deg usutel-nna tẓerrat, sti asekkil n yam. Yam, yam, yam. Ayyuz-nnem. Tura, ad nezri s ugeṭṭum n tseftit. Ari tiwenst-nna tannayt. Izem d umuc gan imddukkal. Izem, izem. D, d. Umuc, umuc. Gan, gan. Imddukkal, imddukkal. Izem d umuc gan imddukkal. Ass-a neɣra asekkil n yam. Ass-a neɣra asekkil n yam. Tamsirt n wass-a tsala, ar tamsirt yaḍnin. Tanemmirt.